As we go through the communion, Nau nhêt sa aơ jêng khlay ngăn ngên. This communion is very important. Mâm ƀư, yor lah nau tâm nkol he ma Kôranh Brah, tâm ăp tât nau he nhêt sa aơ, gay ma nkah nau Kôranh Brah khât, jêh ri dâk rêh. It's to remind us Jesus has died on the cross, every time we remember this communion. Jêh ri he, dăn he nhêt măt, jêh ri gâp mbơh sơm lor. Close our eyes and pray. Nhhơr ma Brah Ndu Mbơ̆, Yêsu Krist Kon Brah hên ueh. Mông aơ hên lăp tâm nau nhêt sa khlay ngăn ngên, gay ma nkah ăp nơm hên nhêt mâu lah sa kapŭng aơ tâm di ƀơi nau Kôranh Brah ŭch. Sâm nti hên, sâm nkah. Lah hên ƀư mhâm, klach lah hên dơn nau Kôranh Brah phat dôih. Nkah hên, gay ma hên di sŏng ƀơi nau Kôranh Brah ŭch. Nhhơr jao kapŭng, kachok aơ tâm ti Kôranh Brah. Jao lĕ nơm amoh Kon khlay Yêsu Krist. Amen. Amen. Bu nơm geh kapŭng, anih pap ta nây, jêh ri djôt ta ueh, djôt ta di. Not put in the bottom. You have to take this bread, hold like this, keep praying. This is first time, maybe some, now you can open now. You open. Okay, you take bread first. Sŏng ka khân păng, okay, khân păng nau. You bet your rest to the Lord, your crown to the Lord. Surrender, give it all. Take the crown to your lips and strength to praise the judgment meant for me. Praise the Lord. Anyone who don't have, just raise your hand. You have bread and you cup. Bu nơm hŏ geh nhhar tay ăn, gay ma khân păng khĭt ndơm ăn. Bu nơm hŏ geh jêh, gay djôt kapŭng lor, take the bread first. You wait, we eat together. If I say we eat, we eat. It's not yet. Okay, now, the bread. Păng jêng, aơ jêng nglay săk, yơ. Kapŭng aơ jêng nglay săk Kôranh Brah. Maybe they have learned, maybe they understand. Aơ jêng kapŭng, nglay săk Kôranh Brah. Ma yor he Kôranh Brah dơn nau neh jêh. The bread is represent the body of Christ. Ma yor he Kôranh Brah dơn nau khĭt ta si tâm rkăng. Because of us, he was dying on the cross. Ri tâm ăp nơm he, sek uănh tâm nuih n'hâm. And all of us are here that have this cup, please remind yourself and look into yourself. Gâp trên mbơh sơm lor ma he sa kapŭng. Kon săk may Brah Ndu Mbơ̆, Yêsu Krist Brah nguay. Mông aơ ô Brah Ndu, hên ma kon ngên Kôranh Brah. May ăn phung kon, may njŭn leo phung chroh may tâm may aơ. Jêh nâng geh đăng tâm phung oh mon may dơn nau ƀư ƀaptem. Ô Kôranh Brah, khân păng mân jêh tâm rêh khân păng bơh năp. Tar a lĕ sĭn năm, ô Kôranh Brah, ăn jêng nau ueh maak tâm ngih Brah hên. Ô Mbơ̆, dơi ê lor hên jong ta pô kachok aơ, hên mêt uănh hên nơm, măn mân hên nơm, ô, khư mâu lah mâu, ô Kôranh Brah ơi. Jêng nau nkah hên, ba mơ đă hên nkah nau tem mơ ta gĭt ma may, ô Kôranh Brah. Lor hên dŏng pô kachok aơ, hên jao, mâu gĭt ri tâm mpang ti Brah may, hên mbơh sơm tâm nây, lĕ nơm, hôi nơm hên, tâm amoh săk Kon khlay Yêsu Krist. Amen. He sa ndrel. You can eat the bread. Jêh sa kapŭng Kôranh Brah sŏk nơm kachok. After he take the bread, he took the cup. Jêh ri păng lah kachok aơ jêng nau tâm nkol mhe. This is the cup of the new commandment. Khân may đah Brah Ndu ma mham gâp. To the Father God with my blood. Ri ăp nơm he, sŏk dơn. Every one of us, take this. He mbơh sơm tâm nuih, jêh ri gâp mbơh sơm lor ma he nhêt kachok. And pray in your heart and I will pray. Nhhơr ma Brah Ndu Mbơ̆, Kôranh Brah Yêsu Krist Kon Brah hên ueh. Kachok aơ jêng nau tâm nkol mhe mpôl phung kon ma mham may Kôranh Brah. Ăn hên ƀư ndơ aơ jêng mbơh amoh Kôranh Brah tât nau may plơ̆ văch. Nhhơr jao kachok aơ tâm ti Mbơ̆ nơm, amoh Kon khlay Yêsu Krist. Amen. He nhêt ndrel. Take the cup. Lah ueh nau nhêt sa, phung khân păng mra lĕ lĕ đŏng. Lah ueh ma phung mra đŏng. Bơh nar aơ khân păng jêng phung chu ndăm he, phung chu ah he, tâm ban ma dơn. Nau kan he tâm Kôranh Brah, oh mon, mbơh sơm ăp ma khân păng. Mâu jao ma khân păng. Ba đăng he, ba đăng tâm kum kan, tâm 6 khay, 1 năm. Jêh ri ba đăng jan nau phung he ndrăp. Mĭn lah lor, bah ma gŭ kan ndrăp. Ngơi đê lĕ ngơi chok ndơ he gĭt tâm 6 khay, 1 năm nê. Ba đăng nê, mĭn lah he nkah lor ndơ i, bah ma khay chăng jơm ba.